إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Хириял диналъул вацал, иншааллагьу тагӀала, жакъасеб хутӀба. Гьебго цебеги нилъеца бицун букӀана хӀусудалъул, хӀусуд букӀи, жахӀда букӀи. Гьанкер хутӀба гуро, иншааллагь, ина цере хаду. Берцинаб тӀабигӀаталъул, берцинаб тӀабигӀат букӀес ккеялъул, сурараб тӀабигӀат, цинги сурараб хулукъ, гьеб добагӀан теялъул, цинги нравственносталъул, иншааллагь, хутӀаби рунатлъар. Диналъул вацал, динго, диналъул вацал, хулукъ буго. КигӀанаб къадаралъ берцинаб тӀабигӀатги хулукъги дур батанани, гьедигӀанаб къадаралъ динияв чи вуго. ГьедигӀанаб къадаралъ динияв чи. КигӀанаб къадаралъ дур сурараб къабихӀаб гӀамал батанани, гьедигӀан динухъав чи вуго. Рес букӀунаро, диналъул вацал, динияв чиясул сурараб тӀабигӀат букӀес, къабихӀаб вукӀа-вахъи букӀес, къадараб пиша гьабулев чи вукӀес. Гьединаб жо рес букӀунаро. Диналъ, гӀибадаталъ, исламалъ ахӀула, диналъул вацал, чиясул берцинаб тӀабигӀат букӀиялъе, сурараб къабихӀаб гӀамалги добагӀан теялъеги. Гьелъ динияв чи вугонани, значит, гьев чиясул искул берцинаб тӀабигӀатги буго вукӀа-вахъиги. Цебесеб хутӀба буго, диналъул вацал, хӀусуд, жахӀда, гьелъул заралги, гьеб букӀиз бегьунгутӀиялъулги. Гьанжесеб хутӀба буго, диналъул вацал, чӀухӀун хьвадиялъул, чӀухӀун кӀалъаялъул, гьелъул цинги гьеб хӀарамлъиялъеги, гьелъул букӀунеб заралалъеги, гьеб исламалъ какун бекуц хьубицо, иншааллагь. Чамги гӀадамал, диналъул вацал, цо захӀаб гӀарац щведал, цо захӀаб, цо бакӀ жинди хӀалтӀизе, жинди даража борхидал байбихьула, диналъул вацал, походка хисизе. Цо-цо гӀадамазул тӀабигӀаталъ батӀияб походка буго, цо-цо гӀадамазда отличаться гьавулел. Гьеб жо лъучӀа, цо бакӀалъул тема. Жиндир хӀал хисухъ, жиндир положение хисухъ, хисулаби походкаги, хисулаби вукӀа-вахъиги, хисулаби кӀалъайги, гьелъул буго гьасул тема. Цо-цо гӀадамазул цинги релълъин хисула. Цо-цо гӀадамазул кӀалъай хисула. Цинги сонцерехъ гьавунав вукӀарав чиясда жакъа устар балагьараб мехалъ кӀал гьетӀизаб байбихьула, цо ващчӀеб гьаб куц гьабун, берал гьару. БукӀунеб жо букӀине буго, исламалъ жаниб, Къуръаналъ жаниб рехсолай. ГӀадамаз гьабулебги букӀунеб букӀани, гьаб рехсолеб букӀани. Цоги бицунеб, диналъул вацал. Нилъего, нилъее ракӀалде щвезеги, Аллагьас нилъер квешлъиялдаги лъугьи хӀалбихьула, лъикӀлъиялдалъунги хӀалбихьула. ЛъикӀлъиялде лъугьараб мехалъ гьазаяб дуниялги Аллагьас нилъее кьерал, гьеб мехалъ хӀал хисичӀого букӀизе. Бицулев жоялъулги, кӀалъалев жоялъулги, вукӀа-вахъиялъулги хисичӀого букӀизе. Нилъее лъала, диналъул вацал. КигӀан гъосда баде абичӀониги, росдас бицула букӀула, гӀарцуз хвезавунилан абула. ГӀарцуз хвезавун щиб букӀу хараб жо? ТӀабигӀат холос, вукӀа-вахъи холос. Сонцере салам кьугара салам кьез вашуларо. Сонцере кӀалъалев вукӀарав чиясда кӀалъаз вашуларо. Жиндир махӀаббат букӀар гӀадамал тез байбихьула. Цинги жиндир круг хисула. ЖугьугӀанал чӀухӀарал, жугьугӀанал гӀамал хисарал гӀадамал гьел цӀехез байбихьула гъосда церехъ. Щай цогиязах гъоси интерес букӀуларо, ракӀ гъол букӀуларо сун. Гьела гӀадамазул бугин, диналъул вацал, жакъасеб тема. Аллагьас Къуръан жан абулеб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تمش في الأرض مرحا». Диналъул вац, мун хьвадугейила ракьалда чӀухӀдарилаго. Высокомерно, горделивоян буго. ТӀадегӀанасго гьедин хьвадугила муратлъаб. Щайха, диналъул вацал? Щайгурелъул: «إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا». Гьаб аяталъул кӀиго батӀикъат магӀна гьабун, диналъул вацал, толкование гьабулел гӀалимзабаца, тафсиралъул гӀалимзабаца. Мун ракь цӀун хьвадизе кӀолев чи гьечӀелъул. ГьадигӀан гӀадидаб ракьалда кигӀан мун чӀухӀун хьваданиги, кигӀан бакӀ кколеб дуца хьвади. Гьеле бакӀ гурун хьвадизе кӀолеб, цоги бакӀ кколев чи гьечӀо. Яги абулеб, диналъул вацал: «إنك لن تخرق الأرض». Хьвадих ватани, дигӀан чӀухӀун ватани, борлъун ракьалда ва жаназа хьвади ай. Мун рухун ай, дигӀан чӀухӀаралъун ватани. ГамтӀил хӀетӀе бан сатикацан гӀодор чӀан, тӀокӀав вахъ чӀугу бес ричун. ДигӀан загӀип гьаб жо буго инсан. ЧӀухӀиялъ усе жиндир загӀиплъи кӀолъизан букӀина. «ولن تبلغ الجبال طولا». КигӀан кӀудиял рорхатал мугӀрул. Гьел мугӀрузда вахарав чи гьечӀилин мун. Ракь цӀун хьвадулев чи гьечӀилин мун, мугӀрузда вахарав халат бев чи гьечӀилин мун. Щай мун гьедигӀан чӀухӀун хьвадулев, чӀухӀун хьвадугелъул ракьалда. «كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها». Гьеб дуца гьабулеб гьединаб сурараб гӀамал, сурараб букӀа-вахъи, гьеб Аллагьасда цебе, диналъул вацал, цӀакъ рихараб бугилан. Ай, Аллагьасе рихараб бугилан. Ай, гьелъул магӀна щиб, диналъул вацал? Гьедин хьвадизе чиясе хӀарамаб буго, гьедин хьвадизе бегьизеги бегьуларо чи. Гьел чи къосинатӀе вачизе бегьула чӀухӀиялъ, гьев чияс жив куфралде ккезаризе бегьула. Гьеб чӀухӀиялъ, диналъул вацал, Аллагьасул нигӀматазда, Аллагьасул мугӀжизатазда, Аллагьасул аятаздасан гъафуллъула чи. Усул уже воздухалъ хьвад байхьулгучи. Гьединго Аллагьас абула, диналъул вацал, жинтӀас бискинав, жинтӀас дагь гӀодогӀанав чи вихьараб мехалъ кӀал гьецӀ абула цо-цо гӀадамаз. ВащичӀеб букӀа-вахъ абу. Кин бихьулас абулев. МихьанчӀо ващичӀеб букӀа-вахъ гьамун абулес. Щунас абу ващичӀеб букӀа? Кара рижбор достар. Усу кӀалалъ, усу гьабураб, гьиндир куцалъул физиономиялъ абула кез гьабу. Хилъараб мехалъ ващичӀеб куц гьамун абулесилан. Гьеле гьедин абула: «ولا تصعر خدك». Дуца дур хунех гьетӀизабугеле чӀухӀун. «ولا تمش في الأرض مرحا». ЧӀухӀун хьвадизе ккола дуйла ракьалда. «إن الله», хӀакълъунго Аллагьасе, «لا يحب كل مختال فخور». ХӀакълъунго Аллагьасе рокьуларила жинца гьабулеб иш, яшаважан, жинца гьабулеб пишаяжанги чӀухӀулев, жинца гьабулеб каламажанги чӀухӀун кӀалъалел гӀадамал. ЧӀухӀараб калам букӀизе бегьуларо, диналъул вацал, гӀодобиччараб калам букӀизе ккола. «واقصد في مشيك». Гъоркьохъаб къайдат вилълъанхъила муратлъалда. ГӀодовиччан, гъоркьохъаб къайдат вилълъанхъила. «واغضض من صوتك». ГӀадамазда гъоркьо, цин дозда ахӀдун, гьазда ахӀдун, цо гӀачи чусут гъавуларго, гьаракь бахун гури гӀадамазда кӀалъаларго. Гьединги вукӀугела, диналъул вац. «واغضض من صوتك», дур гьаракь гӀодобиччан тела, гьаракь. Ай, гӀадамал гӀанде гӀодобиччан кӀалъайила. «إن أنكر الأصوات لصوت الحمير». ХӀакълъунго бищун рихараб, бищун сурараб гьаркьаздасан гьаракь бугел хӀамил гьаракь. Ай, гьелъул гьаракьлъи релълъинцаб буго, диналъул вацал, чӀухӀи-чӀухӀи ахӀдила, гьедин гьаракь бухӀун кӀалъалев вукӀинчиясул ахӀдеги гьеб гьаракьги. Гьеб ракӀалде щвезе чиясе. Гъодин гьаракь борхун гӀадамазда кӀалъала, цинги гьаракь борхун гӀадамазда, цинги ахӀдон, дозда ахӀдон, гьазда ахӀдон, гӀадан чувствовать гьавичӀого вугеб мехалъ, жиндир жив Аллагьас сунда релълъинавун вугев, жиндир гьаракьги сунда релълъинабун бугеб ракӀалде щвезе чиясе. Гьебги гьабун, диналъул вацал, гьеб чӀухӀиги гьабун, гьелда хутӀуларо иш. Гьеб чӀухӀиялъ сунде тӀаде чи вачуна, диналъул вацал? Аллагьас Къуръаналъ жаниб абула: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Дица гьел ракьалда чӀухӀун хьвадулел ругел, жодое гьединаб правоги гьечӀого, чӀухӀун хьвадулел ругел гӀадамал дица гьел гьетӀизарила, сверизарила, диналъул вацал, дир аятаздасан, дир мугӀжизатаздасан. Гьесие уже бихьулеб кӀоларо тӀири. Гьаб ракьги Аллагьас бижараб букӀин, живги Аллагьас вижарав вукӀин, жиндир загӀиплъиги. Гьел киналниги аятал гьесие рихьулел кӀоларо, диналъул вацал. Гьелдасан гьев сверизавулила дица. Гьеб кӀочезарила дица гьесда. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Киналниги аятал гьесда рихьизарунаги, киналниги мугӀжизатал рихьизарунаги, гьелда божуларила гьев. وإن يروا سبيل الرشد. Гьесда берцинаб нухги, гьеб жоги сурараб нух буго. Гьесда берцинаб нухги, исламияб нухги, битӀараб хӀакъаб жо бицараб мехалъ, لا يتخذوه سبيلا, гьес гьеб жиндир нухлъун кколарила, чӀухӀун вугев чи уже. Амма وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. Къосиналъул нух гьесие бихьидал, гьеб кколила гьес жиндир нухлъун. МагӀна бихьи, къагӀида буго, диналъул вацал, Аллагьасул наказание буго гьесие. ХӀакъаб буго гьесие бихьичӀого букӀи, Аллагьас хӀакъаб буго сверизави, вачахъи, батӀулаб жо гьесие цебелъун, цебегӀанлъун кке, гьелъа хадув вилълъи. Гьелъ гьаб букӀула гьасул ахирги рачунеб бакӀ чӀухӀиялъ. ЧӀухӀи, чӀухӀуни хвасарго хутӀулел рукӀарагӀан, гьеб мехалъ чӀухӀани щиб. ЧӀухӀиялъ тӀаде рачуна ахир. Бицарабги бичӀчӀунгутӀиялде, бицарабги рагӀунгутӀиялде, малъараб жо гьабунгутӀиялде тӀаде рачуна чӀухӀиялъ. ذلك, щай гьедин, диналъул вацал, гьаниб буго гьеб, بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Гьезда цинги гьеб чӀухӀугегила, чӀухӀиги хьвадугеги, хӀарамаб жо гьабугеги, гьеб кинабниги бицунеб мехалъ аятазда гьел божичӀила. Гьезда гьел гьереси гьарунила. Гьереси гьаби буго, диналъул вацал. Чиясда бегьуларилан, хӀарамабилан абулеб мехалъ, дуниялда цинги гьабичӀого дачи гьабулеб. Гьеб магӀна щиб буго? Гьев чи божулев гьечӀев. Божулев гьечӀилан абичӀониги, цо пишаялъ бихьулеб букӀуна божулев гьечӀолъиха. بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Гьел гьеб дир аятаздасанги, мугӀжизатаздасанги гъапулаллъун цинги рукӀидалха. Гьел гьамулезе гьел. Аварагасул хӀадис буго, диналъул вацал, Муслимица бицараб. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абунила: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Алжаналъ жанив кколарила, диналъул вацал, мискъала зарра абун щиб хабар, нилъер берзукъ босизе кӀолареб жо. ГьедигӀанаб чӀухӀи ракӀалъ бугев чи алжаналъ жанив кколарила. فقال رجل, вахъун цо сахӀабияс абула, диналъул вацал, бичӀчӀичӀого кке, гъодинабго асхӀабазул къагӀида, жоде бичӀчӀичӀеб, жоде ракӀалде ккарабго, бичӀчӀичӀого гьикъулебго, нах бахчун гьоркьоб. Вахъун цо бахӀарчияс гьикъула: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. Гъосие гъодин бичӀчӀун буго, берцинаб партал ретӀине бегьуларин абураб къагӀида ккун, гъоб бугин чӀухӀилан. Например, цо чиясе бокьизе бегьула, жинда парталги берцинаб букӀине, жинда киталги берцинаб букӀине. Ай, лъикӀаб, сахаб парталги, сахаб киталги рукӀинеха. Гьебги иш цинги чӀухӀи бугилан гьикъулеб жо букӀунарищха. Къала, Аллагьас абулеб бугеса, аварагас абулеб бугеса: إن الله جميل يحب الجمال. ХӀакъаблъунго Аллагь берцинав вугила, берцинлъиги жиндие бокьулев вугила. Гьеб берцинаб партал ретӀин, лъикӀаб партал ретӀин, я берцинаб партал ретӀин, гьеб гьечӀеб чӀухӀи. ХӀакъаблъунго аль-кибру, чӀухӀи бугила, диналъул вацал, بطر الحق وغمط الناس. Дуда хӀакъаб жо бицараб мехалъ, гьеб хӀакъаб жо дубагӀан хинчӀазаби, гьеб хӀакъаб жо къабул гьабунгутӀи, гӀадамал хӀакъир гьари, гӀадамал гӀодогӀанлъун рихьи, гӀадамал гӀодогӀан гьари, гьеб бугила чӀухӀи. РетӀун берцинаб парталгун, цоги гъодинаб партал ретӀинчӀев чи гӀодогӀанлъун вихьи чиясе. Гьезда издеваться гьари, гьеб бугила, диналъул вацал, чӀухӀи. Гьеб чӀухӀи ракӀалъ бугев чи, гьеб чӀухӀи ракӀалъ бугев чи, диналъул вацал, алжаналъ жанив инарила. Гьелъ щибав чияс жиндир напсалъул хӀалбихьизе ккола, жиндир напсалъ жаниб балагьизе ккола, бугодай жиндир чӀухӀи, батанани жиндир заманалъ гьелдасан тавбу гьабизе. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه. Бухарис бицараб хӀадис буго, диналъул вацал, Ибн ГӀумариса, أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال, Аллагьасул аварагас абунила: بينما رجل ممن كان قبلكم يجر إزاره من الخيلاء. Цеве вукӀанила нутӀаса цеве вукӀар умматазас цо пуланав чи, хадув жиндир изар буго, диналъул вацал. Изарги рида илан гӀарабаз хӀалцӀул гурагӀ. Рида абу бокьараб тӀавах бебрахъ бахчун жо, изар абу бокьараб вокьараб гурагӀ жо. ТӀажу батаниги, юбка батаниги, я инца жемар жо батани, щи батаниги. Изар бокьаха. Гьеб изар халатаб гъобги бечен, хадув гъобги хъехун чӀухӀун, гъодин хьвадиялъул пуланав чи вукӀанила. НутӀаса цеве вукӀар умматазасан. Щиб хайсин лъугьан, диналъул вацал? فخسف به. Ракьалъув жиндир хъаму анила жани, فهو يتجلجل في الأرض إلى يوم القيامة. Къиямасеб къо байзагӀан гьеб ракьалъ жани, гьаниб хъухъизгуричи. Гьев чиясе уже щун бугеб гӀазаб. Настолько чӀухӀун ракьалъ хьвадизе хьвада, Аллагьасул ццин бахъ замун, ракьалъ гьев жани хъаму, къиямасеб къо байзагӀан ракьалъ жани хъухъизгуричи. ГьедигӀан Аллагьасул ццин бахъулеб мехалъ чӀухӀиги, цинги чӀухӀун хьвадиги. Бухарис бицараб хӀадис бугин. Гьединго Бухарис бицараб хӀадис бугин, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه, Ибн ГӀумаридасан, أن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. ЧӀухӀун жиндир партал хадуб цӀарав чи, чӀухӀун жиндир партал хадуб цӀарав чи, Аллагь валагьуларила гьев чиясда къиямасеб къоялъ. فقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه, Абу Бакарас абула, رضي الله عنه: يا رسول الله، إن إزاري يسترخي إلا أن أتعاهده. ХӀакълъунго жиндир вокьа бухьун букӀулеб жойла, бечантун бихъехун кколила жиндир, постоянно ккун бухьун, гъодин шула гьамун, гъолъа балагьун гьечӀонани. Абу Бакар асхӀаб гуро нилъ вацал хӀаракъав чи. ТӀаретӀараб жо, уста, хадуб бихъехун гуро, делун гуро, гъодин букӀулеб гуро, уста. Ил жиндир по размеру ретӀезе. Гьединаб возможностьги, гьединаб, гьелда хадур лъугьулев чи гъоркье лъуха, гъозул душараб тӀаретӀараб, цояб халатаб батани, тӀагӀанги босун, бухьизе букӀун, гъодин букӀун гъозие тани. Цо бухьун, цо-цо бичун, убортун, гъодин хадуб бихъе хъубул гьедин гъоркье цебе. Абу Бакар асхӀабас гьикъуба, гьебги чӀухӀищ гьаб батани гьедир. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абун леса: إنك لست ممن يفعله خيلاء. Мун гьечӀила гьеб гьабулев, чӀухӀизеги чӀухӀун, чӀухӀдай гьеб гьабулев гьечӀила мун. Ай, аварагас бичӀчӀав вуго, диналъул вацал, гьесда, ай, дуца гьабулеб жо, чӀухӀиялъ гьабулеб жо гьечӀила гьеб. Аллагьас, аварагасул къасд буго бицеялъе чӀухӀун хьвадулеб. Мода гьабулеб. Цо заман букӀун, цебего букӀун буго, дин лъалеб букӀун. Цо гьадинаб цо гъоркьас халатаб, гьадинаб цо гӀебал цо мода. Цо киги хьвадулеб гӀадамал. Гьадин чи гури, гьадинаб нухсалачи, гъозмал кинал нухсал кӀал, лъалал хӀурулъанги, осулъанги, кинги гъоб жо букӀулеб гӀараб. Гъолодин бехерхун парталго чӀухӀун мода гьабулеб гӀадамал. Гьеб партал гьединаб къайдалъ гьабунани, гьел чагӀи ругила гьеб. Аллагь жинда балагьуларел гӀадамал. عن عياض بن حمار رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила: إن الله أوحى إلي, хӀакълъунго Аллагьас жинда вахӀю гьабунила, диналъул вацал, أن تواضعوا, нилъ гӀодоричан, тавадугӀ букӀин цоцалъ, гӀодоричан. ГӀадамал рихьулеб куцалъ гьедин рукӀила нилъ. حتى لا يفخر أحد على أحد, цогӀаги чи цогӀа чиясеги чӀухӀулареб куцалъ, ولا يبغي أحد على أحد, цогӀаги чияс цогиясе зарал, зулмуги гьабураб куцалъ. Шайх, диналъул вацал, гьединаб чӀухӀи, жиндир рекӀелъ бугеб чӀухӀи гьабулев чиясда гьединаб гӀазаб щолеб? Шайгурелъул Муслимица бицараб хӀадис буго, Аби Гьурайрацин, радияллагьу гӀангьу, аварагас абунила: يقول الله عز وجل, Аллагьас абулеб бугила: العز إزاره. ТӀадегӀанлъи, величие, гьеб бугила жиндир изар. والكبرياء, чӀухӀиги, фахрулъиги, кӀодолъиги, гьеб бугила رداؤه, жиндир ридаилан вуго Аллагьас. فمن ينازعني عذبته. Гьелъа чи вахъанани, ай гьелъа гъваз чи лъугьанани, Аллагьасул кибратги, Аллагьасул гьеб кибриятги, Аллагьасул гӀизза-величиятги, гьеб къайдалъ гьелъа гъватӀилъун живги гьедин хьвадизе, Аллагьасул гӀанаб султӀан, Аллагьасул гӀанаб тӀахьи, Аллагьасул гӀанаб цинги ханлъи, гъодинабги жиндирги бугеб ракӀалде ккун, гьелъа хъатӀизе чи лъугьанани, Аллагьас абулеб буго: عذبته, дица гьесие гӀазаб гьабизе бугила. Дица гьесие гӀазаб гьабизе бугила. Гьелъ гьунав чи, гьедин чӀухӀун хьвадарав чиясе лъел лъала, чанги ханзаби, чанги нилъер бутӀрул. Гьанчи жал цинги ракӀалде ккарав гӀадамал жидер гъварилан абураб макъамалда жал ккараб мехалъ, нилъее лъала гъоб рачӀун капурзабаз рачӀун, 5-10 минуталде жан, вертолеталде жан рекӀизарун, ва турмабаз жан гурара, гӀодор рехун. ГӀодор гӀанги гьабун. Гъора ил цере кинаб макъамда гъозу букӀараб? Гъоза гьикъе. Кинаб чӀухӀи, кигӀан гӀанги гъозу букӀараб? Гъози гӀадамалги рихьулел рукӀарагӀан, диналъул вацал. ГӀадамазде квербакъги гьабулеб букӀарагӀан гъозу. ГӀадамазе кумекги гьабулеб букӀарагӀан, жодос бикъулеб бехул, 10% гӀадамазе кьолеб букӀарагӀан. Гъодиан ккезе бугеб, диналъул вацал. ЧӀухӀи. ГӀадан жодой буникан гъози вилича. Жал бугил гъодинал гӀадамал, хутӀарал гӀадамал ичӀанал. Гьемал Аллагьасул гьелъес гьадай ккезарун. Дин ккезарун, диналъул вацал. Гьел церер Аллагьун гӀодоричун хьвадиз ккола, диналъул вацал. Аллагьасул хӀалбихьи букӀун кидаги, лъикӀлъиялдалъунги квешлъиялдалъунги. ЛъикӀлъиялдалъун хӀалбихьараб мехалъ аслан чи пахру гьекъу. Аби Гьурайрас бицараб хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу: ثلاثة, лъабго чи вугила, диналъул вацал, لا يكلمهم الله يوم القيامة, къиямасеб къоялъ Аллагь жидерго кӀалъазе гьечӀев. Щалха ругинахъе вацал. ولا يزكيهم, гьел Аллагьас рацӀцӀалъизеги, ай, Аллагьас тӀасаги лъугьинчӀила. Аллагьас рацӀцӀалги гьаризечӀила гьел. Ай, гьезул мунагьал чурунха. ولا ينظر إليهم, Аллагьас балагьизеги гьечӀила. ولهم عذاب أليم, гьезие цӀакъ кутакаб бергьараб гӀазабги бугила. Щал хал, диналъул вацал, гьел гӀадамал? ГьедигӀан Аллагьас цин бахъарал гӀадамал. ГьедигӀан Аллагьас рахӀматалдаса рачахъарал гӀадамал. ТӀоцебесеб рехсон, диналъул вацал, гьезда вокьосан شيخ زان. شيخ زان. КӀудияв чи, жинца зина гьабулев. Жинца зина гьабулев кӀудияв чи. وملك كذاب، ملك كذاب. Ай, гьерси рицунев тӀатарав чиги, ханги. وعائل مستكبر. Чамги руго, диналъул вацал, абсолютно чӀухӀизеги чӀухӀизе бакӀги гьечӀев чи, гьев гьавал бищун чӀухӀараб. Жиндир пакъруги бугев, жиндир мискинлъиги бугев, пахру къайда рукӀа-вахъи гьабулев. Жиндир цо гӀадамас бисмиллагь кколеб мехалъ, жиндир квер бакъулеб мехалъ боз лъугьараб. Гьабулев цо сурал пиша. Гьеле динаб чӀухӀарав пакъирав чиги. Бечеде чуесуни, цо какой-то ажуялъ гӀай чӀухӀил чи. Амма бискин чи сутӀас чӀухӀиз кколеб. Настолько пахру гьеб кӀавахъи буго. БискинлъарагӀан, къварилъи бикарагӀан, Аллагьасул цӀикӀкӀун гӀадатун, гӀодони що гӀадамал. Агъу пулан, цинги гьемахъе гур чӀухӀи ракӀелъи ккун, чӀухӀи ракӀелъ цӀунев чи, гьев чиясда Аллагь балагьулар, лесил кутакал гӀазаб гьеб буго къиямасеб къоялъ. والعياذ بالله. Цоги хӀадис цӀализе, иншаллагь. Гьебго Абу Гьурайрас бицараб хӀадис, радияллагьу гӀангьу: أربعة يبغضهم الله, ункъго ругила, диналъул вацал, Аллагьасул жидеца цӀимбахъизабулел, Аллагьасул жидеца цӀимбахъизабулел гӀадамал. ТӀоцебесеб щал, диналъул вацал: البياع الحلاف, гьедарулев, цинги дарамчи. Гьедин товар гьедин къосун товар бичи инзавулчи. Ай, гьедарис кколарчи. Чиясул абураб рагӀи божи вачӀунани гӀадамал, гьесул гьаятги божуларо гӀадамал. Гьедин буго къагӀида. Чи ватани, дур рагӀи божуларо. Гьеб рагӀи божуларо, гьогогӀана рагӀи буго гьединги. Гьединги божуларо. Гьедарулев чи щивха, диналъул вацал? Гьерсер чи вуго. ГӀемерисел. ВукӀинчӀониги, гьедарун, къосарун, жинца гьеле тавар бучулев чи, гьев чи вуго Аллагьас дица махсар бучей. والفقير المختال, чӀухӀараб пакъирав мискинав чиги, والشيخ الزاني، والشيخ الزاني, зина гьабулев чиги, والإمام الجائر, цинги къосарав имамги. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.